Ndak bisa mi. Tak bisa. Agak gemuk mako tuh sekarang. Tidak, kayak memang kusengaja ndak bunyi. Ya, tapi nu menger mi ji toh. Iya toh. Nu menger ji, iya. Nah, waktu itu di Kuteski. Kuteski itu main-mainnya, jalan mak mau pergi minum waktu itu di kamar ke dapur. Jalan mak. Ada tapi tanganku. Kurang ndak ada orang. Ndak ada orang. Kukasih begini tanganku tuh. Eh? Bukan yang ini yang goyang. Eh? Wah, itu langsung berdiri. Ada yang tampar tanganku. Kubilang, mungkin dia bilang, "Salah nadamu." Sengkak ye. Ye, mai ki. Singgah-singgah meki dulu cerita, bela. Oke, baik. 3, 2, 1. Tutup sai itu pintu. Kali ini kita akan membahas hal yang tabu. Betul sekali, hal-hal yang menyeramkan. Menyeramkan. Kenapa di, kalau di kartun-kartun, kalau ada yang jahat pasti dia sapu-sapu sininya? Iya, sapu di sininya atau begini? Iya. Begini kan? Iya. Kenapa di? Tidak akan tahu. Kenapa selalu begitu ya? Iya, karena kalau misalkan dia sapu begininya agak lain ki. Iya, lebih ke sampo i. Iya. Kita mau bahas pengalaman-pengalaman horor. Horor, betul. Jadi saya sebenarnya, jujur mak ini, nah. Apa ini? Parakang gua sebenarnya. Tidak, nah. Kalau parakang itu ndak ada badanku, kan. Ada juga kepala gitu. Ballorang kak. Penakut. Penakut kak karena begitu mi. Tunggu dulu, Dinda. Ada sedikit tisu di sini. Ada? Iya, sudah. Terima kasih banyak, saudara. Di mana kita simpan? Mau kumakan. Ballorang. Iya, takut sekali saya itu karena dulu mungkin sering kak nonton-nonton Ih Serem. Terus apa itu, Di Sini Ada Setan. Ih Serem, Di Sini Ada Setan, sinetron dulu. Sinetron dulu. Iya. Itu kan kayak anak-anak muda toh. Heeh. Nah, anak-anak muda terus yang cari-cari memang, detektif, perkara. Iya, detektif itu apa ya? Bukan, pencari setan memang. Iya, kayak Scooby-Doo ceritanya, karena ada yang kayak mirip Shaggy toh, siapa dia? Iya. Heeh. Iya, yang kayak Scooby-Doo. Nah, itu dari situ nonton, setiap misalkan masuk kamar itu, "Ih, ada kapang ini di atas, anu." Begitu-begitu, lihat jendela atau ada lobang di palaponta, dibilang. Ya, betul. Sugesti. Sugesti, sugesti, betul. Sugesti ada kayak, "Ada kapang ini di atas ini." Jadi dari situ saya ballorang jadi kamma. Tapi memang pernah lihat? Nah, ini yang kita mau bahas dulu. Ya kan? Kenapa? Kalau masalah pernah lihat sih, saya sejauh ini, nah, kayaknya belum. Iya, orang selalu bilang, bukan bilang tidak, bilang ko belum. Karena takutnya dikasih lihat ki nanti. Iya, karena kalau ko istilahnya apa, saru atau apa dibilang, iya, talekang, talekang ko, bilang ko tidak, dia memang sinampe, iya. Silakan kau. Iya. Heeh. Kalau Ai, pengalaman itu pernah lihat juga atau tidak? Kebetulan pernah. Ah, ini. Nah, ini udah mulai mi na agak berdiri nih bulu lasoku. Bulu ini, bulu ini. Seumur-umur yang berdiri memang itunya, tapi bukan bulunya. Ya, serius, serius. Maaf, maaf ya. Iya, iya. Anu, memang pernah, kalau saya, jadi di jendelaku itu, jendelaku di kamar mandi, rumahku itu di Tanjung Bunga. Oke. Di kamar mandi itu WC, bak mandi, di sini ada jendela besar seukuran monitor gaming lah, agak besar memang. Oke, oke. Agak besar. Jadi itu saya sudah berdiri, ada toh pasang-pasang gayanya, mau buang air kecil toh. Iya, iya. Iya, iya. Kencing di. Kan pilihannya itu kalau kita mau lihat ke bawah atau lihat ke atas. Ay, salah ko memang. Ngapa na jendela anjo, tolo. Betul, itu jendelanya di atas. Jadi pas lagi buka mi, seret, alhamdulillah tidak terjepit gitu. Iya, iya. Ndak, kan biasa juga tuh. Keluar kan. Asawi. Biasa ndak mau ki lihat ke bawah. Nassami itu, sunnahnya kan memang jangan dilihat. Iya, iya, iya. Lihat mak ke atas. Ih, ngapa na lewat, guys. Sup. Oh, ada yang lewat. Baju begini. Baju persis ini mereknya? Tidak. Bukan baju distro. Apa ji? Warna putih. Warna putih. Iya. Aduh. Baru dia kan kencang itu, set, saya juga set. Iya, iya, iya. Tapi ada kesenian, Kak. Tapi selesai mi kencingmu itu, selesai mi? Belum, lagi proses. Deh, ndak enaknya itu nutahan. Pernah kayak, nutahan. Ditahan i kayak. Iya di, kalau film di-pause, enak ji. Iya, ini. Ini air kencing, anu, tidak bisa ditahan. Kantung kemih yang kena, saudara. Batu ginjal apa, saudara. Iya, terus? Heeh. Tapi nulihat ki memang sosoknya? Kulihat ki. Baju putih. Putih. Itu yang Cewek cowok? Tidak bisa dianu karena agak-agak anu poci-poci. Oh, iya. Teh pocai. Iya. Yes, yes, alright. Nah, itu saya bingung kenapa dia terbang. Karena kan itu di rumah lantai 2, harusnya kan dia lompat. Tapi dia terbang. Oh, jadi berarti lompatannya agak tinggi. Mungkin dia atlet parkour. Iya, jadi Nu lihat mentong? Kulihat mentong. Iya. Berdiri-berdirinya kapang rambutmu itu, saudara? Hah? Merinding ko iya, saudara? Deh, merinding bulu romaku. Iya. Iya, kau iya yang kayak begitu-begitu pernah mentong nu lihat ki? Saya sebenarnya tidak kulihat ki. Tapi nenekku almarhum toh. Cerita. Jalan sama saya. Waktu itu masih kecil, di Pelita Asri. Di Pelita Asri itu di Pallangga lah toh. Iya. Lewat malam-malam dari, ndak tahu dari mana. Dia kayak berhenti, kayak menyingkir ki begini toh. Karena waktu itu lewatnya di bawah lampu jalan. Lampu jalan, dia agak minggir begini. Kenapa ini? Oh lah, sudahnya itu dia agak minggir sedikit, dia gas dia punya NOS. Dan pakai NOS na bangkenna kan reseng aja. Jalan ko, jalan. Ayo, ayo cepat. Oh, jalan kaki. Begitu. Nah, saya ini masih kecil, apa ini? Kok saya diperentangan, iya, begitu kan? Kenapa ditarik? Jalan. Iya. Sampai pi di rumah baru na cerita. Dia itu pas kita lewat di bawah lampu jalan, ada na lihat bayangan memang di belakang, mau mentongmi na lambung. Jadi dia seakan memberi jalan. Oh. Na kira orang. Iya, iya. Kayak cek begitu toh ada lampu jalan kayak kasih jalan deh. Kok ndak jalan-jalan nih? Balik ke belakang kosong melompong. Tapi dia rasa i. Dia rasa. Dibeso' lah aku, langsung dibesokkan. Ditariknya kamu. Ditariknya akunya kan. Untung tidak ditunrungang. Iya deh. Sambal langsung mentong itu baru pi na cerita di rumah. Na kulle ki saya iya. Untungnya kubilang juga, na kulle ki saya iya. Iya, untungna ndak dulu ji na, kak. Dia itu na bilang agak sosok-sosok cewek. Oh, iya. Persis merek ini juga bajunya. Yang tadi kebetulan lewat depan rumahku juga. Kayaknya dia, iya, iya, iya. Itu langsung merinding sekali bulu-buluku waktu itu. Padahal kau yang alami. Kenapa saya merinding? Pantai. Padahal saya. Nah, dari situ mi itu kayak dia kucing mentong gitu na. Baru kan di situ cerita-ceritanya kan dulu ada setan Sumiati. Oh, iya. Betul. Urban legend. Oh, deh, cerita-cerita begitu itu. Kayak malaikat mentongmi sama-sama anak-anak kayak dulu. Betul. Kayak, "Oh ya, toko mau terbang ini, na alle ko Sumiati sallang." Ya, itu bekal dari kecil sudah dikasih tahu. Sudah mi dikasih tahu maki. Hati-hati. Aduh. Jadi apa, di setiap ada dirasa, na bilang, "Ih, anu mentong ini di sini, Sumiati ini." Padahal ya, kita tidak tahu mungkin Sumiati fokus di mana toh atau Mungkin lagi bukan, iya, jadwalnya di situ. Siapa tahu ndak enak badanmu nu rasa lagi sumimi kan, Jo? Iya, bukan Sumiati. Iya. Siapa tahu juga. Ya, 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 itu sih. Karena cerita-cerita itu terus, apalagi tuh cerita-cerita urban legend Makassar. Kalau urban legend itu Poppo. Poppo, ya. Betul. Poppo. Nah, tapi itu Poppo itu, ai, bukan sejenis kayak setan toh? Itu saya penasaran. Dia itu tumbal atau orang, maksudnya orang cari ilmu atau bagaimana sebenarnya? Yang kau tahu nah di cerita-ceritamu zaman dulu nah. Kalau saya itu yang kutahu dia orang cari ilmu. Misalkan dia ini mau Kenapa tidak ke negeri Cina? Hah? Cari ilmu sampai, iya, di negeri Cina. Harusnya begitu. Ih. Iya. Siapa tahu di Cina ada juga Poppo. Lebih ke ciung-ciung. Iya. Kuyang namanya di'. Kuyang di'. Kuyang kalau di sini. Jadi itu kayak kepalanya yang terbang tapi badannya, baru anunya Tinggal organ tubuhnya mami. Organ tubuhnya mami yang terbang toh. Nah, itu bedeng minumnya kalau ndak salah orang Makassar bilang anu na inung. Darah. Bukan darah. Bayi. Pacirang, kalorang. Kasih tahu. Got. Got. Jadi kalau dibilang kalau kotor sekali tuh got depan rumahmu. Iya. Di situ mi tempatnya. Di situ tuh tempatnya, itu dia suka cari itu di situ. Makan, iyo. Dan itu juga mitosnya yang saya tahu nah. Ndak tahu ini kalau betul. Iya. Kalau ndak betul ya salah. Iya. Dan itu mitosnya kapan suaranya besar, dia jauh. Poppo. Suara Kebalikannya pokoknya. Iya, iya, iya. Kalau suaranya kecil, poppo. Berarti dia dekat. Ai, dekat sekali tuh. Iya, berarti Kapan suara besar, ai, berarti jauh. Jauh. Iyo. Tapi kan kita, nah, itu tidak ditahu. Tidak mungkin ki mau ukur kayak ada bunyinya. Oh, masih jauh ji. Iya, nggak mungkin juga. Iya. Poppo. Tunggu dulu, berapa meter ko? Lima kah? Ukur gitu, ndak mungkin. Nggak mungkin, iya. Nggak mungkin. Oh, kukira saya dengar gitu. Cerita iya bilang. Iyo, itu Suara besar dia jauh. Kenapa? Suara besar dia jauh. Iya. Suara kecil, dia dekat. Iya. Heeh. Berarti Sama kalau kenapa? Berarti jatuhnya dia sopan, ai. Karena kan dari jauh, "Poppo." Iya. Kalau dekat, kayak, "Poppo." Ndak mau ki ribut. Heeh, mattabe' ji sebenarnya. Iya, iya, iya. Cuma mungkin orang negative thinking. Iya, anu baik ji sebenarnya. Iya. Tapi dia, kalau saya sendiri, dapat juga cerita-cerita kayak begitu. Iya, iya. Heeh. Salah satunya juga lagi pernah ada di Alauddin, waktu saya SD, ada bede' yang didapat di lampu merah yang namanya, apa itu? Apa lagi itu yang panjang kukunya di'? Oh, anu, Mona, Mona apa? Kora-kora? Kora-kora. Kora-kora. Iya, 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 iya. Astagfirullah. Itu. Ah, nulia ki, nulia ki. Orang bede yang bilang, "Weh, ada didapat di Alauddin." Jadi itu satu SD tahu, satu keluarga tahu, tapi ndak tahu mi, karena ndak dilihat pi, ndak ada juga foto zaman dulu toh. Oh. Tapi yang diceritakan itu kecil-kecil, iya, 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 panjang rambutnya, panjang kukunya, pakai headset, baju hijau. Kawin jo. Panjang kukunya bede sampai melingkar-melingkar. Iya, iya, iya. Tapi itu kora-kora apakah? Kalau di Dufan dia wahana. Kalau di Dufan. Iya, cocok mi, anu dia mentong kora-kora. Kalau di Makassar dia apa, di? Ya. Kayak orang dikutuk juga. Hah? Boneka santet. Oh, iya, iya, boneka santet. Boneka santet. Tapi dikasih nyawa. Dikasih nyawa. Dia panjang anunya. Tapi tidak ada yang kayak boneka Barbie mau begitu anu, deh. Yang cantik-cantik sedikit, deh. Iya. Supaya orang tertipu. Harus memang menyeramkan, toh. Karena ada kuku. Betul, betul. Kadang ada yang begini toh, na lilit ki kukunya, ya, badannya. Ceritanya, dililit ki kuku badannya, maksudnya. Susah, di. Susah, anak kering. Susah. Sama kalau yang di anu, kalau ini arah-arah Gowa. Di Gowa. Iya, di Jembatan Kembar itu. Iya, iya, Jembatan Kembar. Itu selalu ada dibilang di bawah buaya. Iya. Ya, iya, iya, betul, betul. Kalau di keluargaku juga memang ada yang bilang istilahnya itu patotoan buaja. Kayak ada memang saudara dengan buaya. Betul. Jadi biasa itu ada mi ki dapat foto-foto di Makassar ditemukan buaya yang ternyata saudaranya si pemilik. Iya. Begini nasibnya sekarang. Iya. Dilihat mi itu baku peluk sama buaya. Jadi selebgram mi. Iya, iya, iya. Tapi memang itu ada, memang dibilang kepercayaan orang-orang di sana seperti itu. Dan saya keluarga masih percaya itu. Karena dulu ibuku tenggelam, waktu itu kita di Topejawa, dia tenggelam toh, ndak bisa ditolong. Saya juga waktu itu cuman bisa menangis karena tidak bisa juga berenang. Tapi tiba-tiba langsung dia kayak naik begitu. Kayak ada yang tolong. Nah, nenekku bilang, "Ih, ini nanu kontu na bantu tuan buaya anu." Kayak na bantu ko itu buayamu. Iya, iya, iya. Padahal kan mungkin air sudah banyak di perutnya. Jadi dia sudah mengambang. Iya, iya. Secara teknis itu kalau kita bicara, itu kalau udara banyak atau airnya naik ya sebenarnya. Pasti naik mi. Dan itu udah ku bilang, alhamdulillah selamat, di. Alhamdulillah selamat itu. Betul sekali. Jadi dari situ waktu masih kecil masih percaya itu, oh, berarti ada ini saudaraku, buaya ini. Jadi kayak nonton filmnya Lake Placid yang ada nenek kasih makan buaya pakai sapi. Agak normal ji, ternyata. Iya, ku bilang, "Oh, saudaranya ini." Memang itu sudah lumrah. Saya saja buaya. Makanya kadang tuh di sungai tuh, bukan di sungai, di jembatan di Balangka Kocik di situ di Pallangga. Kadang ku kasih begini. Iyo, kayak masih kecil gini, kayak panggil-panggil. "Ayo, sini mako." Iya, iya, iya. Ku kasih begini air, kayak filmnya Willy, Free Willy tuh, kan, kasih begini datang i. Tidak kupikir gitu buaya menakutkan. Dan kupikir gitu bisa ko na kokko. Iyo. Tapi karena kupikir, dari ceritanya nenekku itu bilang, "Kita pernah ada saudara nih sama buaya." Jadi kupikir, "Oh, buaya baik dong." Iya. Dia tolong ibuku. Masih kecil ini. Betul. Dia tolong ibuku. Otomatis dia baik. Padahal. Itu, padahal deh, kau ndak tahu, saudara. Resikonya na kokko ko, saudara. Yoi. Halo, Abid. Halo, Abid tuh. Ada Abid, Sabit. Sudah datang dia dari mana, Nak? Indomaret. Dari belanja. Dari belanja. Kalau bicara, apa, urban legend ataupun mitos begitu, iya, saya juga biasa dengar namanya rumah kuning. Oh, iya, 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 katanya angker ki. Kalau mungkin kita ingat. Nah, saya pernah langsung alami. Ini waktu itu saya, tapi ndak tahu ini nah rumah kuningnya sama atau tidak. Kalau saya di daerah Minasa Upa. Oh, banyak rumah kuning ya? Ndak satu ji ya. Oh, ku kan anak saya, dia njo ji ri anu. Nah, terus, terus? Kalau saya di situ, ndak tahu ini lagi capek ja atau bagaimana, tapi pulang jam 1 malam. Iya, iya. Waktu itu ada warnetku di daerah Minasa Upa. Oh. Kau punya? Saya punya, pace punya. Oh, orang kaya ko memang, saudara? Tidak, memang saudara, anu, dikasih pinjam ji uang. Jadi pokoknya itu ada warnet, pulang jam 1. Ada mentong perasaanku, pulang ini atau nginap ka di sini, kan bisa ji toh di warnet paket malam atau duduk ji toh. Iya, iya. Kalau saya bisa tidur-tidur di kursi, tapi saya bilang, "Mau pulang ini dulu deh, saudara." Jadi pulang ma. Itu pas depannya rumah kuning, ada mentong di atasnya. Apa itu? Jadi itu dia kurus-kurus, warnanya agak pucat, dia pukul-pukul besi begini. Assambala. Iyo. Serius ko? Iyo, yang Berarti anu, kau sering, hangus betulan. Berarti yang kau sering ko lihat, di? Tidak sering ji, tapi waktu itu memang, itu saya bilang jam 1 malam, perpindahan Kamis ke Jumat, saya bilang, "Anu, capek ka ini atau bagaimana?" Sugesti ji ka. Jadi, baru itu di depan rumahnya jalanan jelek toh. Iya, iya, iya. Jadi pelan-pelan ma naik motor. Terus? Itu lagi begitu, sampai ke ujung ku balap, masih sama volume suara pukulannya. Uh, ku bucu sampai Cendrawasih. Anjir. Kayak Tony Stark ki pertama bikin anu, Mark-na. Tang. Iya. Iyo. Masa? Itu pengalaman asli. Nah, itu jelas ki berarti nu lihat di situ ya? Jelas ki. Bagaimana mukanya? Nah, kalau orang bilang, mungkin ndak tahu ini bangsa-bangsa tuyul atau apa, jadi bukan kecil yang begini. Tapi mungkin seukuran saya, tapi yang kurus sekali, baru pucat ki warnanya. Ndak pakai baju begitu memang. Iya. Warna-warna abu-abu. Ini bukan, iyo, ih. Begini. Oke, tidak kita mukanya. Lanjut. Aduh. Oke, kita lanjut. Tapi memang begitu mi, banyak sekali yang kepercayaan toh. Iya, memang iya, iya, iya. Nah, kalau begitu toh, misalkan setelah ko lihat ai, ko tidur itu nu bayangkan tidak? Ada itu kalau tutup mata kita pi makin dilihat lagi. Asam. Begitu, saudara. Iya. Saya itu alhamdulillah, mudah-mudahan tidak ji. Jarang ja lihat. Cuman adalah yang selalu kurasakan. Misalkan dulu sering nggak main begini? Baru ndak boleh ko malam-malam. Iya, men, ndak boleh. Magrib-magrib. Wih, apa? Serius, kita mente belum kena. Ini deh. Memang begitu karena baru pa rasa itu kayak, "Oh, bisa ji bunyi ini tanganku." Ya. Kasih bunyi tuh. Gitu, gini. Ndak bisa mi. Ndak bisa mi. Agak gemuk mako toh. Tidak, sekarang kayak memang kusengaja ndak bunyi. Ya, tapi nu menger mi ji toh. Iya toh, nu menger ji? Iya. Nah, waktu itu di kuteski. Kuteski itu main-main, jalan ma mau pergi minum waktu itu di kamar ke dapur. Jalan ma. Ada tapi tanganku. Baru ndak ada orang. Ndak ada orang. Kukasih begini tanganku toh. Eh? Bukan yang ini yang goyang. Wah, langsung ngeri, saudara. Ada yang tappe tanganku. Kubilang, mungkin dia bilang, "Eh, salah nadamu." Main di C ko. Main di C ko kau itu. Iya, iya, iya. Wah, di situ kayak ndak mau ma main-main begitu. Baru dulu kan kayak ada mentong musimnya, musim-musim layangan, layangan semua. Musim-musim ini, anak-anak begini semua. Iya, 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 iya. Ada mentong begitu, teman-temanku begitu semua, kutahan diriku. Bisa ka begini, bisa ja. Apa bisa begitu, mau ko lagi? Deh, malas sekali itu, nah, kurasa mentong itu tatappe. Tapukul mentong itu ininya punggung tanganku yang kiri. Kayak Tapi nu cerita ke orang rumah? Tidak. Tidak. Sampai sekarang. Iya. Jadi mungkin ibu kalau nonton podcastku, itu yang kurasa dulu. Jadi waktu kecil memang itu sempat kena psikis itu. Sama paling sering juga itu ketindisan. Ya. Katindisang itu kalau biologinya, maksudnya kedokterannya juga ada tonji toh. Oh, ada. Ada bedeng. Nabilang dokter ka, memang setan itu. Bukan sains dong gitu. Jadi kalau kita cerita kan memang keadaan di mana kita bangun tidur. Iya, iya, iya. Kita bangun tidur, tapi kita buka mata, kita ndak bisa gerakkan badan. Iya, iya, iya. Kita mau luruskan tangan, tidak bisa. Tidak bisa, tidak bisa. Kita mau sajojo, tidak bisa. Tidak bisa, tidak bisa. Mau mere, tidak bisa. Banyak yang tidak bisa. Jadi nah, memang Ai pernah ada pengalamannya itu? Pernah, betul. Sering saya. Berapa kali? Ai dulu, Ai dulu. Kalau saya itu klise sebenarnya. Jadi kita bangun tidur mungkin yang malamnya capek sekali mi toh, iya, iya, segala macam. Biasanya juga di tempatnya ki orang tidur. Itu, sebentar saya. Kamu dulu. Toh? Bukan di rumah ta anu. Jadi kapan ki bangun. Iya. Dirasa mi bangun ki begini, satu ji itu yang kita lakukan. Mau ki berteriak toh, mau ki panggil orang. Iya, kayak, "Oi." Nggak bisa itu. "Oi." Nggak bisa. Lebih ke mamanya SpongeBob sih. Coba dibedakan. Lebih ke mamanya SpongeBob. Iya, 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 iya. Mau ki bicara, tidak bisa. Nggak bisa. Tertahan ki, entah di pita suara atau apa. Mau ki balik badan tidak bisa. Ada mi juga pikiran-pikiran, "Mati ma ini, gua rasa. Habis ka ini. Habis ka ini." Iya, iya, iya. Tutup ki mata ta, tambah. Ada itu toh? Ya, iyo, itu iyo. Ya, tata. Tambah ditutup, tambah ditutup, tambah. Tambah ta'bangka ki, betul. Tambah ta'bangka ki. Iyo, tidak enak mentong. Kau iya, di rumahnya orang atau gimana? Saya pernah di rumahnya orang. Saya sebut misalnya namanya Edwin. Kau mentong, Edwin. Waktu itu. Oh, Edwin Darwis? Iya. Tapi, ya, waktu itu memang bapaknya sudah meninggal. Bapaknya sudah meninggal dan itu kayaknya hitungannya baru. Jadi dia masih bingung nih. Saya kadang Selang berapa hari lah. Kadang tidur ka di kamarnya. Tapi waktu itu ndak tahu kenapa dia mau minta di kamarnya manggil dia paceku. Anu, ada mi narasa. Ndak, nabilang ji memang di sini maki do, karena lebih luas ki. Oh. Walaupun kurasa kayak, woi, bukan tempat ta ini, tahu? Oh, iya, iya, iya. Tidurlah diriku. Dia masih main aja nih, dia yang punya rumah. Kebetulan saya agak capek sekali waktu itu. Capek. Jam-jam 10 kayaknya, jam 9. Tidur duluan ma. Dia masih main HP di samping. Deh, kurasa mentong gitu kayak diduduki saya punya pinggang karena begini toh. Au. Diduduki begini. Kedengaran suarana, saudara. Ih. Ngapa? Ndak bisa bicara-bicara, ndak bisa apa-apa. Ada komunikasi. Iyo, kubuka matanya. Saya lihat memang kayak bapaknya Edwin. Iyo, ndak tahu itu mungkin hayalanku, sugesti, sugesti. Yang pasti sugesti gitu. Iya, iya, iya. Tapi betul-betul kurasa mentong itu. Ih, mati, misalnya memang dia mau kukobbi Edwin begini, ndak bisa. Tuli main HP aja. Pasti begitu. Iya, begini tuh ndak bisa kayak, "Oi, oi, ke mana kamu, SpongeBob?" Dia ndak bisa, dia santai ji di samping. Ada yang beberapa detik, beberapa menit, baru pi lepas kayak, baru pi kusenggol. Hah. Weh, dari tadi ko kupanggil. Iya, ta' begini ji. Kenapa ko? Oh, mending di situ kita tidur, kubilang. Sama lari. Tapi itu pagi mi atau malamnya? Malam. Au, biasanya pagi dirasa. Pagi pi kuceritai. Oh, aduh, karena mohon maaf, cerita ini itu malam. Iya. Tidak enak tidur ka. Iyalah, pasti mi. Bilang, "Mohon maaf ini, Edwin, tapi hayalanku ji ini kapang." Kulihat ki bilang, "Oh, iya, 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 hayalanmu itu, tapi jangan mi lagi tidur di situ." Anu, diusir. Iya. Memang. Saya langsung tidak mau lagi situ karena ada mungkin pasti sebelum tidur perasaan kayak, "Ih, bukan ini tempat tidurku." Betul. Itu mungkin masuk ke alam bawah tidur, alam bawah tidur, alam bawah sadar, attinro, akhirnya itu mi tabawa-bawa sih. Betul. Tapi itu mi, selain dari itu kan itu, maksudnya kebiasaan ta ji memang, sering ji memang dirasakan itu kalau mungkin capek sekali ki, nabilang dokter ka. Betul. Iya, na bilang nonton dokter ka. Tadi pura-pura ka tidur ka, tadi nu tidak tegur ka. Ndak kuliah ko, saudara. Minta maaf ka. Tidak ku TikTok ma, saudara. Maaf ma', minta kodong. Aduh, sakit sini ku ketawa. Apa lagi kira-kira, Ai? Itu di Makassar lagi. Kalau ini di rumahku, di Tanjung lagi. Memang ini daerah Nuri ini, Pak. Asli di'? Jadi, iyo. Ada juga dulu sebenarnya kesempatan, itu dulu adikku masih kecil, masih, saya lupa TK atau SD. Iya. Saya gendong dari lantai 1 ke lantai 2. Di lantai 2 tidak ada orang, Pak. Tapi di bawah semua ji toh, mace-pace apa di bawah. Pas naik di atas, kenapa na dia menunjuk di depan kulkas. "Siapa itu cewek?" Aduh. "Siapa itu cewek?" Baru anak kecil kayak Sabit. Ada itu yang cerita-cerita, kalau anak kecil itu, nah, masih bisa melihat. Iya, iya. Begitu lagi ku gendong mi begini, bicara, "Siapa itu di depan kulkas?" Anu, ku lihat depan kulkas, anu, kosong, saudara. Oh, iya. Tidak ada orang, ku bilang, haus ki ini, saya tanya. Atau na pancing ja memang, ada, "Siapa itu di depan kulkas? Ambil sai air minum ka." Misalkan na pancing ja toh. Ada markisamu di situ. Positive thinking saja, iya. Tapi sudahnya itu langsung ku bawa turun. "Iya, nanti pi kita cerita, turun miki dulu." Ku bawa turun mi adekku, kodong. Iya, kalau ku bilang, seben ka atas ki. Fusion ki adekku sama itu, anu, atau saya. Iya, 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 iya. Jadi ku bilang. Nah, kalau saya juga pernah, waktu itu, tunggu dulu, ku lupa ceritanya apa ini di'. Lanjut mo dulu, kayaknya ku lupai. Jangan mako lupai, karena saya ku ingat ki. Apa? Tidak tahu ini, nah, tidak mau ka sebut merek. Tapi ada juga dulu cerita-cerita zaman SD itu, ada penjual bakso laris, laris sekali. Na bilang orang bedeng, peliharai. Oh, pelihara tuyul. Bede. Ada mi cerita-cerita dijilati mangkoknya atau apa. Ada juga yang tuyul yang memang bisa masak. Memang orang kontet kali ya itu. Iya. Jadi memang kayak, ih, na suruh toh masak. Jadi jangan ko sembarang pikir, weh. Iya, positive thinking saja. Positive thinking saja. Sebenarnya memang pekerja ji di situ, ada kontraknya. Iya. Ada mantong begitu. Iya. Jima orang jangan selalu negatif. Iya. Karena saya juga ku makan di sana, enak ji memang. Enak ji tahu, memang. Ndak ada salahnya. Iya, tapi banyak sekali. Kalau dari ceritanya itu yang bakso-bakso begitu, Ai, katanya bedeng istrinya yang kasih susui, kasih tetek ki. Oh. Jadi bapaknya memasak, ibunya menyusui. Kerja sama tim. Iya, jadi semakin dia menyusui ini tuyul, semakin lancar rezekinya. Ih. Tapi kan susunya itu Kenapa bisa lancar? ASI apa mi, Kareng? Tuh ASI-nya. Kenapa tidak pergi-pergi tuan tuyulnya? Iya, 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 iya. Tapi ya kalau kita bilang begitu kan masalah percaya atau ndak percaya. Iya, betul. Itu kebebasan sebenarnya. Karena kebebasan. Kalau teman-teman mau percaya ya silakan, kita juga hormati. Iya. Kalau ndak percaya juga ya silakan. Silakan. Sebenarnya kita ndak ada, apa? Karena saya termasuk tidak mengalami pengalaman banyak dengan itu, tapi ada dan saya percaya ja, Ai. Iya, betul. Bilang, oh, ada memang kehidupan selain kita ini. Iya, betul. Ada memang. Dan kalau masalah tuyul, kembali ke tuyul tadi, pernah juga ada pengalaman waktu itu sama ja kayaknya Adi deh. Pernah kerja di salah satu perusahaan, ndak usah mi sebut toh. Dan di situ. Inisial S. Yes. S Hardware di'. Ya, apa? Dulu kan Adi kan jaga di bagian akuarium toh, Adi. Akuarium di situ ada hiasan. Jadi jual ki akuarium semacam. Oh, saya tahu. Iya, iya, iya. Semacam kayak ada cumi-cumi, mainan cumi-cumi, ada mainan kepiting. Ya. Nah, di situ kayak satu fishbowl ki. Jadi masing-masing, jadi kayaknya tiga di situ. Nah, pagi-pagi, setiap pagi itu fishbowl atau akuarium yang sering sekali kotor itu yang kepiting. Kayak kotorna ini. Kenapa ini? Selalu. Padahal sama semua ji. Iya. Sama semua, mainan anu ji semua, main-main. Waktu bersihkannya juga sama. Iya. Nah, waktu itu bikin riset waktu itu kayak saya, Adi, Sul, di' Sul. Kayak tunggu dulu, anu ini telah. Ada ini. Ada ini. Iya, masa dikerjai ki. Ada tuyul-tuyul ini. Karena tuyul itu bedeng suka kepiting. Dalam hatiku, deh, pelleng ji na begitu wah. Weh, pelleng ji. Ku bilang toh. Tidak ji kapang. Tidak ji kapang. Iya. Besok-besok na tetap kotor lagi dan kita kan sudah langsung bersihkan, ganti air apa semua. Iya. Kalau debu dibilang paling permukaan, nah, ini kayak pucak mentongi. Iya. Kayak sudah mentongi di anu, di takgalak nau. Iya. Bilang, "Apa ini?" Besokna mentong pi, kayak 3 hari tuh kayaknya bikin riset. Besoknya jejak kaki kayak Sabit. Masa? Jejak kaki kayak Sabit kecilnya. Bah, serius. Kecil, tapi kecilnya di sini kaki kanan, kaki kiri agak panjang. Oh, lompat ki. Bah, langsung berdiri dulu. Iya, iya, iya. Gitu. Weh, dia. Betul, betul. Jadi bentuknya kecil tapi bagaimana langkahnya, antara dia lompat atau panjang langkahnya. Panjang memang langkahnya, Bos. Ya, ya, ya. Oh, ya, ya. Langsung mentong ku bilang, "Ih, anu ini, tantu mi ini." Dah, suka, nassa ki nih. Memang. Oh, berarti itu filmnya. Filmnya lu Tuyul dan Mbak Yul ya, main kepiting begini memang ada. Betul. Iya, ada, betul. Mungkin dari situ premisnya. Dari situ premisnya. Nah, karena ini kepiting, ya. Tapi memang kita percaya, dan memang kita percaya di semua tempat bisa jadi pasti ada. Toh? Pasti ada. Dan itu lumrah menurutku karena kita juga meyakini kalau mereka ada. Tidak ada salah. Iya, dan kayaknya dia juga bikin podcast lah. Podcast hantu. Tidak, bukan, podcast manusia. Dia bahas kita. Na mengejek-ejek ki, iya. Na bahas ki bilang, "Ada tidak pengalamanmu sama manusia?" "Jadi saya tuh dulu lagi ku kasih kotor-kotor ki akuariumnya orang." Iya, iya, iya. "Dia kasih bersih pagi-paginya." Pikir juga. "Ada dulu, ada nenek toh, na kasih ka jalan. Padahal ndak mau ja lewat." "Ada dulu toh, saudara, na gendong adeknya. Na lihat ka depan kulkas." Iya. Iya. "Padahal sembunyi ma lagi, na lihat ka." Kita tidak tahu, podcastnya pasti ada toh. Pasti ada. Iya, itu ada. Dan tuh main iseng kan. Iya, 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 iya. Aduh, panjang sekali sih kalau kita mau bahas yang kayak begini-begini. Panjang ini. Panjang sekali, iya, iya. Mungkin kita akan lanjut di episode berikutnya. Yo, bro. Pokoknya kita mau terima kasih teman-teman, mulai dari dunia kita dan dunia hantu yang mendengar podcast ini. Iya. Terima kasih banyak, teman-teman. Kalau ada pengalamanta silakan juga komen-komen di kolom komentar. Betul. Dan share-share ki juga ini podcast ka kalau di Spotify dan di YouTube. Betul. Kalau mau kita cari tahu atau mau kita tanya-tanya, langsung DM ke Instagram @aikecil dan @arifbrata. Betul sekali. Sampai jumpa lagi di podcast Capila. Tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu.